La verdad es una cuestión que todavía tendríamos que definir. En mi caso tendría que definir. Te podría comentar más bien sobre lo que en algún momento yo llegué a pensar de mi situación como ser humano, como ciudadano. Siempre me sentía como en mitad de dos mundos, ¿no? Un mundo en el que no podía, no debía pertenecer al mundo indígena. Aunque quisiera hacerlo, ¿verdad? Para ellos solo eres un monstruo, como yo. Te necesitan ahora. Pero cuando no, te van a hacer a un lado, como a un leproso. Su moral, su código, es un mal chiste. Te olvidarán a la primera señal de problemas. Solo son tan buenos como el mundo se los permite. Te lo aseguro, cuando haya dificultades, todas estas personas civilizadas se comerán a sí mismas. Yo no soy un monstruo. Solo sé quiénes son. Washan washan sakimunchik, washan washan kunkamunchik, washan washan ñukanchik kawsayllatatak pampakunchik, ñukanchikllatak wañurikunchik. Chaypak rantika, imanishpatak ñukanchik kashkataka anchuchirishun, kichurishun, chinkachirishun? Yo de pronto entré en una crisis en donde pensaba que, como mi padre era indígena, yo también era indígena. Y tenía algo pesado que cargar, porque si mi madre no quería un indígena, siendo mi padre un indígena, pues posiblemente no me quería a mí, ¿no? Resulta que cuando iba a la escuela incluso me sentía observado por todo el mundo, me sentía como parte de ese mundo indígena al que todos los mestizos de alguna manera odiaban, ¿no? Porque en la época en que yo vivía, pues, este resurgimiento de los pueblos originarios todavía no estaba presente. Ya tengo 30 años y yo viví esa especie de discriminación que todo el mundo tuvo en esa época, el mundo indígena. Con el paso del tiempo y gracias a que nosotros hemos tenido ya una amplia visión de todo lo que somos exactamente, gracias a la ayuda de los libros, hemos entendido que todos somos más bien parte de un todo, de un conjunto, ¿no? Y de alguna manera nosotros hemos negado durante todos los años, todo este tiempo, una parte primordial y esencial de nuestras vidas, que son precisamente nuestros pueblos ancestrales. Asha llakikuna tiyarka, chaymanta wakinpika ñukanchik imashina kashkata nanarishpa sakinayashka. Pero ña kunan pachakamaka ña sinchi sinchi kana kanchik. Yuyayta hapina kanchik, ñukanchik runa kawsay sumak pacha kan y chayta mana sakina kanchik, mana wañuchina kanchik ñukanchik wamrakuna, wawakuna. Taytakuna, tukuy runakuna ñukanchik yuyayta hapishpa sinchi sinchi purina kanchik, sinchi sinchi ashtawan ñukanchik ima kashkata rikuchina kanchik, maypi kashpapish, mayhankunawan rimanakushpapish, imatapish, chaypi ñukanchik runami kanchik nina kanchik, runa kawsayta rikuchina kanchik, y shina ñukanchik may ciudad, maypi, mayman rishpapish, na kay Quitollapi, sino may shuktik país, shuktik ciudadeskunapi, chaypi ñukanchik runa kawsayta rikuchina kanchik. Wawa, kan kashkata ama sakinkichu. Runa kashkata ama sakinkichu. Sinchi kay, kanllatak kay. Ñukanchikllatak sinchi sinchi, pakta hatarina urman, pakta shayarina urman, kushikuywan kana urman. Chaymanta runakunaka tukuykuna tikrashun, kayllapita kashun, kayllapita kawsashun, kayllapita sisashun. Cuando haya dificultades.